ການສຶກສາຮ່ຳຮຽນຄືເສັ້ນທາງໄປສູ່ປັນຍາ. ພະຍາວານອນໂຕໜຶ່ງອາໄສຫາໝາກໄມ້ກິນຢູ່ຮິມແມ່ນ້ຳແຫ່ງໜຶ່ງ. ໃນນ້ຳນັ້ນມີຈະເຂ້ສອງຜົວເມຍຄູ່ໜຶ່ງອາໄສຢູ່. ຢູ່ມາມື້ໜຶ່ງ, ນາງຈະເຂ້ທີ່ກຳລັງຖືພາ ຢາກກິນຫົວໃຈພະຍາວານອນ, ຈຶ່ງອ້າງວ່າຖ້າບໍ່ໄດ້ກິນ, ຕົວເອງແລະລູກກໍຈັກຕາຍ. ທ້າວຈະເຂ້ຜູ້ເປັນຜົວຈຶ່ງອອກໄປລໍ້ຂ້າພະຍາວານອນ. ທ້າວຈະເຂ້ອອກອຸບາຍວ່າ, ທ່ານວານອນ ທີ່ປ່າອີກຝັ່ງໜຶ່ງຂອງແມ່ນ້ຳມີໝາກໄມ້ຫຼວງຫຼາຍ ແລະ ຍັງອຸດົມສົມບູນກວ່າຝັ່ງນີ້ອີກ. ທ່ານໜ້າຈະລອງໄປຫາກິນທີ່ຝັ່ງນັ້ນເບິ່ງ. ພະຍາວານອນຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກສົນໃຈ, ຈຶ່ງກ່າວວ່າ, ຂ້າພະເຈົ້າກໍຢາກໄປຢູ່. ແຕ່ແມ່ນ້ຳແຫ່ງນີ້ກວ້າງໃຫຍ່, ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າຈັກຂ້າມຝັ່ງໄປໄດ້ແນວໃດ? ຈະເຂ້ຮູ້ວ່າພະຍາວານອນຫຼົງກົນແລ້ວ, ຈຶ່ງເຮັດເປັນມີນ້ຳໃຈອາສາໄປສົ່ງພະຍາວານອນ. ພະຍາວານອນໂດດຂຶ້ນເທິງຫຼັງຈະເຂ້. ພໍລອຍອອກຝັ່ງໄປບໍ່ດົນ, ຈະເຂ້ກໍດຳລົງໄປໃນນ້ຳ. ພະຍາວານອນຈຶ່ງຖາມເຖິງເຫດຜົນທີ່ເຮັດເຊັ່ນນີ້. ຈະເຂ້ບອກວ່າ, ພັນລະຍາຂອງຂ້າພະເຈົ້າແພ້ທ້ອງ, ຢາກຈະກິນຫົວໃຈຂອງທ່ານ. ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງພາທ່ານໄປໃຫ້ນາງໄດ້ກິນຫົວໃຈ. ພະຍາວານອນຜູ້ມີປັນຍາກ່າວວ່າ, ດີແລ້ວທີ່ທ່ານບອກຄວາມຈິງແກ່ຂ້າພະເຈົ້າ. ແທ້ຈິງຫົວໃຈຂອງຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຢູ່ກັບຕົວດອກ, ເພາະຂ້າພະເຈົ້າຢ້ານວ່າເວລາກະໂດດເທິງຕົ້ນໄມ້ຫາກິນ ຈະເຮັດໃຫ້ຫົວໃຈໄປກະແທກກັບຕົ້ນໄມ້ຈົນແຕກສະຫຼາຍ. ດັ່ງນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງຖອດຫົວໃຈເກັບໄວ້ທີ່ອື່ນ. ຈະເຂ້ຈຶ່ງຖາມວ່າ, ຖ້າດັ່ງນັ້ນທ່ານເກັບຫົວໃຈຂອງທ່ານໄວ້ບ່ອນໃດ? ພະຍາວານອນຈຶ່ງຊີ້ໄປຕົ້ນໝາກເດື່ອຮິມແມ່ນ້ຳ, ເຊິ່ງມີໝາກສຸກຫ້ອຍຍ້ອຍ ເປັນພວງ, ແລ້ວບອກວ່າຕົນເອງໄດ້ແຂວນຫົວໃຈເອົາໄວ້ທີ່ປາຍຕົ້ນໄມ້. ຈະເຂ້ຫຼົງເຊື່ອຈຶ່ງຮີບລອຍນຳພະຍາວານອນກັບເຂົ້າຝັ່ງ. ພໍຮອດຝັ່ງ, ພະຍາວານອນຮີບໂດດຂຶ້ນຝັ່ງທັນທີ ແລ້ວກ່າວວ່າ, ຈະເຂ້ເອີຍ, ເປັນຫຍັງທ່ານຈຶ່ງຖືກລວງໄດ້ງ່າຍດາຍເຊັ່ນນີ້? ທ່ານໂງ່ຊ້າແທ້ໆ. ຈະມີສັດຕົວໃດສາມາດຜູກຫົວໃຈຂອງຕົນໄວ້ທີ່ປາຍໄມ້ໄດ້? ທ່ານເປັນຜູ້ມີຮ່າງກາຍກຳຍຳໃຫຍ່ໂຕ, ແຕ່ເຫດປັນຍາຂອງທ່ານຈຶ່ງອ່ອນດ້ອຍ, ບໍ່ສົມກັບຮ່າງກາຍຂອງທ່ານເລີຍ. ຈະເຂ້ໄດ້ແຕ່ລອຍນ້ຳກັບໄປຫາພັນລະຍາດ້ວຍຄວາມເຈັບໃຈ. ນິທານນີ້ສອນໃຫ້ຮູ້ວ່າ, ປັນຍາເປັນອາວຸດຊະນິດໜຶ່ງທີ່ຈຳເປັນທີ່ສຸດໃນການດຳລົງຊີວິດ. ດັ່ງພາສິດທີ່ວ່າ, ປັນຍາ ນະຣານັງ ຣະຕະນັງ, ປັນຍາປຽບເໝືອນເຄື່ອງປະດັບແຫ່ງຕົນ. ປັນຍາ ວະ ທະເນນະ ເສຍໂຍ, ປັນຍານັ້ນແຫຼະປະເສີດກວ່າຊັບສິນ. ປັນຍາ ໂລກັດສະມິງ ປັດໂຊໂຕ, ປັນຍາເປັນແສງສະຫວ່າງໃນໂລກ.